นี่นะเจ้า วันนี้มาปะกับแม่แร่เนาะ ช่องอู้จ๋าภาษาเมืองนะเจ้า วันนี้แม่แร่จะปามาทำกับข้าวกั๋นนะเจ้า เฮาจะมาเยียะกิ๋นกั๋นเนาะ วันนี้แม่แร่จะแก๋งปี๋ต๋านนะเจ้า แก๋งปี๋ต๋านใส่จิ๊นไก่เนาะ ของกิ๋นเมืองๆ นะเจ้า มันจะออกขมๆ นะเจ้า แต่ลำ เดี๋ยวเฮามาเริ่มทำกั๋นเลยนะเจ้า ส่วนผสมก็มี พริกแห้ง กะปิ ปลาฮ้า หอมแดง จะไข่ ขมิ้นนะเจ้า แล้วก็มีผักจีแป้น แม่แร่เอาผักป้อมนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาส่วนผสมตังหมดนี้มาใส่เครื่องปั่น หนูนิดช่วยแม่แร่หน่อย เอาพริกมาใส่ลูก พริกใส่ นี่เฮาจะปั่นกั๋นนะเจ้า สมัยนี้บ่ใจ๊ครกแล้วเนาะ มันปวดแขนเจ้า ใจ๊เครื่องปั่นเอาง่ายดี มาใส่ตังหมดเลยนะเจ้า หนูนิดเอาน้ำใส่เลยลูก ใส่น้ำน้อยเดียวนะเจ้า มอกปอตี้มันปั่นได้เนาะ ปั่นเลยลูก เจ้า หลังจากตี้เฮาปั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า เฮาก็จะมาตั้งหม้อกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันลูก ใส่น้ำมันน้อยเดียวลูก สักเกิ่งปากนี่ก็พอละลูก เกิ่งลูก ใส่เลย เจ้า น้ำมันฮ้อนละ เดี๋ยวลูก เบาแก๊สหน่อย น้ำมันฮ้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยลูก คั่วหื้อพริกหอมก่อนนะเจ้า ฟั่งใส่น้ำไปเนาะ คั่วหื้อหอมก่อนนะเจ้า ตะกี้แม่แร่ลืมไปนะเจ้า เฮาแก๋งปี๋ต๋านนี่เฮาจะใส่จิ๊นไก่เนาะ มันจะมีจิ๊นไก่นะเจ้า แม่แร่ซื้อไก่เนี่ยเจ้า ไก่ไปขายนะเจ้า เนี่ยเจ้า 15 บาทเนาะ ถูกดีเจ้า ได้กิ๋นจิ๊นนักเลยนะเจ้า ใผบ่ต้องมาอู้ไก่เมืองนะเจ้า แม่แร่บ่เอา มีแค่กระดูกเจ้า เนี่ยแม่แร่กกแล้วเจ้า ได้เต็มถ้วยเจ้า แล้วก็มีกะทิเจ้า แม่แร่ใจ๊กะทิของอัมพวาเนาะ เข้มข้นดีนะเจ้า คั่วพริกหอมแล้ว หนูนิดเอาไก่ใส่เลยลูก เอาไก่คั่วไปตวยเนาะ แล้วหยอดด้วยกะทิลูก หยอดกำน้อยกำน้อยเนาะ หยอดไปเลย แล้วก็คั่วไปเลยลูก คั่วหื้อพริกมันหอมนะเจ้า พริกหอมได้ตี้แล้วเนาะ น้ำก็เติมเลยลูก หมดเลยลูก ใส่หมดขวดเลย เจ้า พอน้ำเดือดนะเจ้า เดี๋ยวแม่แร่ก็จะเอาปี๋ต๋านนี่ไปซอยอันน้อยๆ นะเจ้า แล้วก็ใส่เนาะ เจ้า อันนี้แม่แร่ก็ซอยเป๋นอันน้อยๆ นะเจ้า ปี๋ต๋านนี่นะเจ้า เวลาเฮาซอยแล้วเฮาต้องน้ำใส่ตวยนะเจ้า ถ้าอั้นมันจะแดงนะเจ้า ซอยนี้แล้วใส่น้ำ แจ้น้ำไว้นะเจ้า พอหม้อแก๋งเดือดแล้วเฮาก็เอาไปใส่นะเจ้า เจ้า เดี๋ยวนี้หม้อแก๋งเฮาก็เดือดได้ตี้แล้วนะเจ้า พร้อมตี้จะใส่ปี๋ต๋านแล้วเนาะ หนูนิดเอาปี๋ต๋านเข้าใส่ลูก ซอยๆ แล้วแจ้น้ำไว้นะเจ้า ถ้าเฮาบ่เอาแจ้น้ำไว้มันจะออกแดงๆ นะเจ้า ปี๋ต๋านมันจะขาวเนาะ มันบ่ขาว มันแดงเจ้า เอาปากเข้าคนลูก คนเลย พอละลูก เดี๋ยวรอสักกำเนาะ เดี๋ยวนี้แก๋งเฮาก็สุกแล้วนะเจ้า ใส่เครื่องปรุงลูก หนูนิด ใส่ชูรสหน่อยนึ่ง สักเกิ่งจ๊อนลูก ถ้าใผเปิ้นบ่กิ๋นชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะเจ้า แล้วก็รสดีเจ้า 1 จ๊อน กวนเลยลูก กวนเลย รับรองสูตรแม่แร่ลำเจ้า ลำ ลำสุดๆ เลยนะเจ้า หนูนิดตักใส่ถ้วยเลยลูก สุกแล้วนะเจ้า แก๋งปี๋ต๋านใส่จิ๊นไก่เนาะ เอาน้ำใส่หน่อยลูก ตั้งเลย เฮาจะโรยด้วยผักป้อม อันนี้ก็เรียบร้อยนะเจ้า นี่หน้าต๋ามันเป๋นอย่างนี้นะเจ้า แก๋งปี๋ต๋านแม่แร่เนาะ เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่แร่ไปก่อนนะเจ้า เอาไว้คลิปหน้าแม่แร่จะเซาะอะหยังตี้มันดีๆ มาลงแหมนะเจ้า สวัสดีนะเจ้า